Aw le tuna ka neu lai a ka na thil tuah te uh Sikha tangthu hostel a ka om lai ka na tuah te thu hon gen ding ka hi a. Sikha tangthu ngai ut mi na hih leh a bul apat a tawp tan pai khe lou na ngaihsak le chin chih kon ngen hi. Aw le a thupi i pan pah ding. Nidang 2006 lai in a hostel in ka na om a. Huai hun lai in naupang chik ka hi a, kum li kum nga di vel ka na hi lel a. Ka hostel omna bang le a lian mahmah a. Mi in toh, mi veng sung khat a om hi lele, a veng kil lam khat a om, gamlak toh kinaih mahmah hi a. Lauhuai, thawmhauhuai mahmah. Ka om tung in bang le ka lau mahmah. Hichibang a inn lian a om kha ngei lou ka hi nai in a. A naupang omte le mi za le chih ka hi lel ua. Huchiin a ka neu thei mahmah ua. Nitak chiang khong bang ei chauh zun nawn di khol le kipawn ngam khol lou. Mi thum le li khong kizui zel mi ka hi ua. Huchiin a kon om tou tou a, 2007 kum in a thil ging tuamtuam, zak tuamtuam khong kon tuak tou a. Khenchiang a bang i ompihte school kai lou khong om chiangin a ging tuamtuam. Kongkhak khong, bathroom kongkhak khong kikhak puak dupdup, ngaingai a thum vei li vei ging puak dupdup chih khong, a vet chiang uah lah kuamah om lou chih khong ahi a. Khenchiang in lah naungek kap ging khong a za chih pawl khong om ua. Leh ken chu ka thei het kei a. Aziak chu ei school kai i dam lou kha lou, school a kuan gige te i nai in a, inn a om lamte kiphaw kha lou ahi a. Leh chian deuh thu khong kithang chiangin a hon sulau mahmah a, guk in a hon dawilok sak mahmah. Dawilok napi kawmkawm in leh a tangthute kingai ut thei a, huai hun lai in a phone hiam chih khong, bang hiam chihte a om khol nai kei a. Huaiziakin a tangthu ngen ahi a, tangpi a ngaih ta. Nitak chiangin lai ka sim zel ua, ka lai sim tawp chiang un a kou lak a kha a room room in ka kikhen ua, hostel a ka om lai in a class class in room in ka om ua. Kou class khatawm chik ka hi lai a, huai lai in a class 1, class 2 khong ka hi pan lel di ua. Huchiin lai sim dak 9 in ka tawp ua, dak 9 ka tawp chiang ua room in ka tai tou vitvit ua, huchiin lum din ka kisa ua. Ka lupna mun uah tangthu gen siam khat chih dia a om zel a, huai pan Sikha tangthu tuamtuam khong hon gen zel a, huaite ngai in a ka lupna tung chiat un ka lum un a light ka off un a, huchiin a dai khipkhip zen ka ngai ua. Huchiin ka lau thei mahmah ua. Khenchiangin bang lupna khat a mi nih lum di lai bang leh mi thum mi li khong lum in a ka kikawi tuntun zizen ua. Lum sa pipi leng leh hol khong kai kitkit khong in ka om zel ua, huchiin a ka lum ua. Ni khat kei kha hichi dan deuh tangthute gen chiang ua kha dawilok ka hi a. Mi dawilok mi ka hi nai in a lah ngaingai ut zel ka hi a tangthute. Khatvei tangthu hon gen a, kei leh ka lupna pam lam zek ahi a, hileh amau khe khuan toh lam in ka va lum khelkhel a, huchiin a tangthu ka ngai a. Tangthu hon gen gen, ka ihmu lam leh theilou ka hi a, ken leh huchiin ka ihmu suak a. A chin leh ka lawmpa zun a suak a, huchiin a zun nawn din kei hon phawng a. Hileh huai ni a kha kei amah kiang a kei lum hetlou ka hi a. Kei ahihleh mi khe khuan toh lam a a tangthu gen uh ka ngaihna lam a ihmu suak kha ka hi a. Hileh leh ka lawmpa'n kei dandan khat amah kiang a lum dan pen kha a phawng a, huchiin a zun a va tha ua. Huai ni kha kei pen, kei dandan pen ana pai masa in a thei a, amah leh zun a thak zaw in a hon pai phei a. Huchiin a veilam ah leh, a veilam ah kha corridor pai phei in chin, a lai lak ah leh corridor pai a, huai kha a room a kil tegel om ahi a. Huchiin a huai corridor veilam a pen a i et phei suak chiangin a gate khat a om a. Huai gate sik gate ahi a, huai kha kongkhak pi ahi a. A kimu suak thei a polam. Huchiin a polam a ka tui dawnna uh Sintex tungna tung in a kei dandan khat lam a mu, amah leh lamdang a sa lua en sawt leh. Huchiin a tua amah leh en nawn seh lou in lau lua in hon tai phei room sung in a. Huchiin a kei lupna tung a om di sa in a, huai dia na pai phei ka hih chiang a kei dandan pen kha a va et leh ana om nawn kei, amah leh lau lua kina kina light teng a on zizen a. Huchiin a hon zong a leh huai tangthu gen te khe khuan toh lam nuam tak a na ihmu ka hi a kei. Huchiin a hon phawng a. Kei chu ka ihmu lim lua, hichibang mah leh ka thei sese kei, aman leh kei kiang a hon gen lou ahi ding a, huai nitak in a. Chin a hon phawng a, ka lumna ka pai phei a ka ihmu a. Zingkal ka thoh tak in a tangthu muh dan, a thil tuah dan, zan nitak a kei kiang in a hon gen a. Kei leh lamdang ka sa mahmah. Zan nitak zaw na kiang a lum hetlou kei ve, ka chi a, amah leh kua hi di uh maw, a chi sese in a. Ken bang ka chiam nui a, kua toh zun na va tha khawm, mai tan a zuau zuau in te, na mumang theih khawng ahi diam maw, ka chi leh, hilou ahi, taktak ahi, a chi a. Kei leh lamdang ka sa mahmah, ka ngaihtuah chiang in a. Tuni tan a ka ngaihtuah leh lamdang sa ban lai ka hi a. Tuni a kon tangthu gen theih ahihleh hiai tan ahi ding a, dang lai a ka na neu lai uah ka na tuah taktak ahi a. Hichibang tangthute na ngai nuam a ahihleh ana subscribe sak inla, ana like sak inla, hehpihtakin ana share sak in kon ngen ahi.